Ia, mau, mau loa ke, sa fia ana tatou te Tuvalu gali tenei. Te malu o te ambassador Tuvalu ki Niu Sila. Tena malu, Feue Tipu. Te malu o faifeau o te Sopi o Naua, o te Nofoaga Aliki a Kasolima. Malu faifeau Suamalie Iosefa. Malu faifeau Pitoi Etuati. Te malu o te faifeau ko putua tua pulega, Alee Talava. Te malu o faifeau o Ekalesia Kelisiano Tuvalu i Niu Sila nei mo olotou avaga. Te malu te ulu fenua o Funafuti, tena malu San Livi Peneta. Te malu te ulu fenua Vaitupu, tena malu Trevor Tuinanumea. Te malu te ulu fenua o Nui, Iapeta Aia. Te malu te ulu fenua o Nukulaelae, tena malu Michael Fati. Te malu te chairman Tuvalu Community, tena malu Uelese Malaga. Te malu o toeaina, lomatua konei ko kau fakatasi mai i te taeao gali tenei. E muamua ana vikiga mo ana tavaega e tusa i ei tena alofa tauanoa, tena alofa fai masaga ki luga i tatou katoa. Ko fai ei tatou o aulia mai te taeao gali tenei. Ko fakamanatu te 50 tausaga te pokoga atu te Hurricane Bebe i te motou fenua tenei ko Funafuti. Mai konei ko avatu foki te fakamalo, fakafetai fakamalo i te taipola tenei, ko te amanaia mai o te kalaga fakataua ne avatu ki koulua. Fakafetai fakamalo. Ko fai te leo fakataua tenei. Ka takitaki a pine ia te faiga mea a tatou i te aso tenei. E kalaga au fakaaloalo ki luga i te faifeau tofi ko Pitoi ke fai mai ne ia se tama talosaga mo te aso tenei. Fakafetai. Nei, fakafetai. Talofa katoa koutou i te taeao tenei. Sauni te fakafetai tatou ki te alofa o te Atua. Kae molemole ke fai mai se pese mo tatou. Mai te laukele malo ki te laukele malo. Talitonu tatou me seai se tino ne ola i te vaitau e se i ei te manavase. Mafaufau te fenua me ko tenei te gataga o te ola. Kae fakafetai ki te alofa o te Atua. A fatu o sagavata kola e tu kae mau takitaki. Fakafesili ei tou tupulaga solo o te atu fenua: I nea a uiga o latou? A uiga o latou, nei te alofa o te Atua ne ola. E kaimi e koko i fakalavelave ne tupu. Fakamoemoe tatou, au fakatasi tatou ki te Aliki i te aso tenei. Te aso tenei tatou. Kae fakafoki ki a ia te vikiga mo te tavaega, o ko tona alofa e fai mo tatou. E fai talo tatou. Te Atua te Tamana fakatelagi o matou. Ko koe ko te Aliki tupu o te lagi mo te lalolagi. E taku fakaatuagina koe ne motou tupuga ko teka atu. Auā me ko koe ko te Atua ne talitonu ki ei o motou tupuga. E i ai te ola, e i ai foki te ola ka tokaga mai. Te taeao tenei se taeao ne aufaga. Se taeao foki ne moemoeaki ne tou fenua, auā te tulaga ne pokotia i a ia i te 50 tausaga ko teka atu. Kae te Atua, e talitonu matou me ne fakatoka ne koe a mea katoa ne fai i te fenua, mo tofi tumau o te atu fenua, mo te malo Tuvalu. Tela ne meke ei te atu fenua, e tona tata tia. Tona mavae mai fakaalofa. Kaiga e i te Funa, ko fai te laumua o te atu fenua, ke oko mai ki te taimi tenei. Kafai e onoono matou te Atua ki tou alofa, e se mafai ne matou o fakamatala. Kae i o koe te vikiga mo te tavaega, nei ke oko atu ki te se gata mai. Te aso nei, ne a ona fuafuaga, ne a ona fakamoemoega, te Aliki, matou ke kau fakatasi ki a koe. Puipui tausi mai matou. Kau matou ke oko ki taimi e iku manuia ei a te fakamoemoega mo te mafutaga a matou. Kae ke tumau atu i a koe ou vikiga te Atua te Tamana. Iesu Keliso te Aliki, mafutaga matou, tou Agaga fakatasi ei mo au fanau te lalolagi. Nei, ke oko eiloa ki te se gata mai, te se gata mai eiloa. Amene. Ia e molimoli atu te fakafetai mo te faifeau ko ia e tusa ei mo te tafatafa a tatou. Patipati mai au e molimoli atu ki te. Ia, ati la ka mafai loa ko fakasolosolo atu. Mo loa a mea tatou i te taeao gali tenei. Ia, pati mai koulua, se keke mo tenei e tu mai mua nei. Ala e, ala kau ki mo te. Malo sini tatou i te aso tenei. Tena malu, te ue, ipu, e tu mai a kau. Fakamanuia kale ia te keke tenei. Kusia. Kafai e taki peke, e lau au, tasi lua tolu, patipati mai ko tou lima. Tasi lua tolu. Ka pai. E tuku mai se vaivai mai Niua. Vaivai mai ia. Ko oti e fakasoko atu te polokalame a tatou, ko la mea ua. A ka konei mai tou e ka pake nei sika no tou pasi. E mai fakamolemole o ke katea. Ko ito ai o tou. Fakamolemole. E malo ke tau fai ka tatou i te taeao gali tenei. Ia, ko oti atu te feitu tela. A tela e, saka tatou, si tatou te. Nei, ko te nau i o te. Ai ka fai au, e fakamanuia mai tou mea kai, o sole tatou i o. Faafetai. E fai fakafetai ma tatou. Fakafetai te Atua, tou alofa. Aulia ne matou mo te manuia taeao fou. Te aso fakamanatu, te muna fakafetai te kau muna. Fagai ne koe omotou agaga i te taeao tenei. Fakatoka melega o te aso tenei te Atua, e auala i mea kai penei. Akai matou ki a koe i te agaga loto maulalo mo te ava, mo te fakamolemole. Fakamanuia ne koe. Fakatasi foki ne koe mea kai penei. Kai matou ki ei. Se galo se puli ko Iesu, te Aliki te Fakaola, e ola ei matou. Amene. Ia, kalaga fakaaloalo atu ki luga i te fafine ke tala kale. Kai kola kulu. Ia te malu o fale o tatou, tela ko toka mai te taipola a tatou, tela e kalaga fakaaloalo ki luga i te taipola loa tenei, e tu mai, tela te taipola a tatou, fakamolemole. Te malu loa te fale o tatou. Te trailer grey tela mai tua ei ko tane mai puaka, fakamolemole. Fakagasue aka te trailer grey tela. Manako mai tua nei e fakapula mai ke fakagasue te trailer tela, fakafetai. Ko tela ia ko te trailer ne aumai ei a puaka, fakamolemole, fakagasue aka te trailer tela, fakafetai. Mo koulua fafine kola ne fai mai ke fai lua siva, fakatoka i te vaitaimi tenei, koi kaikai loa malo a tatou. Fakafetai. Hello. Fakamolemole te mea ko tatou na kuti ko tala kai kola ke koulua. Na kuti. Fafine kola ne. Fakafetai mo te Pelesitene, a koi nofo mai koulua, a koi miti loa koulua te malu o fale o tatou. Te taimi tenei ka fanatu te siva fafine Funafuti kola matua, matua. Kau kola manako to turn the clock back. Konei ka onoono koulua ki ei, ne? Fakatoka mai koulua. Fakafetai. Te band, tama ia ka te band, te siva la, ko tama. Koulua tino matua kola ne ofo ke mai koulua mai la na tua mai konei. Fakamolemole koulua. Patipati mai lua lima. Taumafaiga latou konei. Mea nei ko te ola, 1 to 10. Tena ko te fakatua. Fakatua na makati a latou. Just get up. Fakafetai, tena ko lava ne koulua te. One wants to turn back the clock. Group 10, ne, in front. Kae vaita meri, ko vaavaai te sua group 10, kae mo toka. Ko ane, fafine Funafuti ko ai, fafine Funafuti. Kola ne a kai te matagi tela. Ake tasi loko, pae fatu tela mai. Kai me matagi. Tena ke fana tu si fana to. Sauni mai, amre mai. Sawa, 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 sawa. Patipati mai lua lima ko te taumafaiga tela fafine Funafuti. Taimi tenei ko tuku atu te avanoaga ki luga i te malosiga o Funafuti fafine, mafine. Ko tuku atu te avanoaga tenei ke mai koulua o fai te siva koulua. Fakamama mai te siva, te polokalame, me i taimi e fano, fakafetai. Ia, tagi mai lua vaki, tagi mai. Patipati mai lua lima te taumafaiga tela. Fakamolemole. Ia, koulua kola koi isi ne siva koulua ko ke fakatoka mai ki me fakailoa mai me koi isi ne kakia pea ka koulua ki te. Fakafetai. Fakamolemole ki a koulua kafai e koi isi ne siva koulua koi manako o fai. Te polokalame e fakatele o fano, ne taimi ki tatou e fano. Ko fakailoa mai ki le mai konei ki te feitu tenei. E mau takitaki o te malu te fale o tatou. O riro e raga. Ilo kavia tatou. Ia mai la kera ko. Ka ko kai o. Ka te tela ko la me tatou. E ui ai e. Ko try o toka mai nisi siva tatou. Ai, me na faro lo ko la me tatou. O a kai. E tu i tatou ke. Ia. Ka tino i polokalame tatou nei, ko tala atu te fale tatou i lava. A lava tatou e ono pau. E tasi e tipu nei o alosi ki a tatou. Tena mau. A, peu e tipu. Faifeau, Suamalie Iosefa. Toeaina mai Nui. Toeaina mai Nukulaelae. Sui toeaina mai Takuti o Mose Kaitala. Ko te tatou te toeaina e ko te fenua o Funafuti. Fakafetai. Fakafetai te MC. Ia, e mau takitaki te nofoaiga o tatou i loto i te fale tenei. E malu o faeaina Funafuti i luga i Niu Sila nei, tena foki mo te sina o te fenua ko ulu nei, ke oko mai lo matua mo o kai o Funafuti. Ia, e malu te faeaina o Vaitupu, tena foki mo te mau ko kona. Malu foki a Nukulaelae, penei foki mo tatou tenei. Ia, e mau takitaki te fakaaloalo, fakaavatu ki a koulua i nei. Ona mo tulaga o tatou i ei tatou mai. E muamua o siki fakafetai tatou ki luga i te Aliki me tumau te malosi. Ko mafai ne tatou o toe sagai mata i taeao gali tenei, ne tuku mai ke takotonu ne tatou ke faikala tatou ki luga i te aso fakamanatu tenei. Tatou mai ko so tausaga fakamanatu te matagi. Te lalo te ake nei. Au masaua nei au te aso penei. Au te tou kamata o na koe i ei i Talava. Ka ko au te kau koe te tino e tasi a te malo te kolone tela ne siasi te mafu te ako o tana. Te lua ki nisi ofisa o fai tangata o i mai te lua tena. A te mea e fakaofoofogia tenei koi tua i te matou kaua, te kilo alofa tatou i luga o te fenua nei. A fakatau e tolu me fa mea koi tumau i luga i te matou kaua. Tasi, fenua te loto fakatau tasi. A tino te fenua e fai tena tatou, tino te loto i te. Tatou sa leaga mai kai te unai mai aku te mau te tatou tupuna, a te tino te loto fakatau tue. Tai mau o tupuna mai mua, ka kilo tau tupuna nei ko, me la, te tau lai, la kau sea. La kau sea, kai mea la, a niu ma lakau ka tu, e kare ka tolo mai, ka kona ka mu. Ia, kita mau ke, ai pa, me la, tua, e uke ki mea ko. Ka ko te mea tāua pelā, te lesona ne maua ne au e fai tenā, ko te kiloga ki mai tauki. Telā, te pati fakamanatu i aso nei pelā, o i luga i South Carolina, mo tau lokoga ki nei tau tai fanaka, ko te pati tenei resilient. Te resilience o te palo mai, se tau fatu tenā, ai lo te au, e ata tenā sai kuki fatu, e ofi i loto i te atu palo tatou. Te resiliency o tino fatu, that's the key. Telā ko maua ne tatou tenā, te ata tenā, ne ko kilo i mai fatu ki tai tenā, na afe i sa o ki sukulu. Ma tenā tatou te feitu masei, te mo fone. Ia, ko ua tatou te motu o me, i lo mea o me kasi te, o mai tāua tenei tatou ne te mai tatou, i lo mea ko ua tatou te mai connect ko mai pelā, tatou te mai o na me fo mai ki fenua. A tatou te tau kai ko me te sa no, mea, o la te vaka te a tatou. Kae e tasi kina tenei pelā, au ke koi fakatātā ko tau loto ki luga i kuraga nei, ko te feitu tenei te resilient o tino kuai. Me tau o mai ma tenei, au te resilient tenā tatou. Tatou ati te fai tenā i loto i te genetic makeup o koutou tino. E isi se malosi tenā ma tatou, me pefea te oko ki ei o fakalavelave. A tatou fai ka tatou na, e tatou e toka, o sapo, o fakalei o la mata. Tela la, ka translate mai ne tatou te mai tatou konei, tatou ne sai me se te mana mase o mata ke sino. Se tau mai te tatou tena, te se mana mase o tatou te toka konei. Te tai fakamāmā nei e te taumafai a tatou, ko tatou ke sai, tatou ke tasi pokai i tino i kona. Tela la, ko la nei tatou ko nofo i Niu Sila, me nei se sina kula tela se mālō nei tela kese te tai nei. Tau toka foki latou la, latou loto i tenei. E kila e, mo latou tenei, ko latou fakafono. O tau koe o puke nei koe. A tu mo faifaiga, kola e connect tonu mo mai ko la nei ko. Ia, kai ai, ko tau tau e nei. Ka se tau mate nei, ko tau akoakoga la, e tau tatou kai ki mua, ko te mea ke lei tonu mai a tatou, ko te mea ko tou fanau ke tai tela, ka oti mai akoakoga, e loa mai i ata fai uma i a konei, e mau fai fakakai koe e te boss. Au ko tou ma konei i mea tau stats konei, kola tou fanau i loto i akoakoga, lei kii. E nei mafai e fakatusa ki luga i taumafaiga mo nisi kola konei e nofo i luga i Niu Sila. Lei kii loa fanau ko fai ki luga i akoakoga. E tasi fua te mea tela e tai siki koi saia ka tatou ki luga. Ko matau ko tau loto nei tou fanau i loto i akoakoga tela koi tai seke malie o manakoga o te labour market i luga i Niu Sila. A mea nei te mea tau a tatou konei matua o fanau tatou. I nisi taumafaiga tatou konei e fai i luga i akoakoga, e tau te agai fakalei ne tatou ki luga i manakoga o te maketi. E mafai se olo tasi mo manakoga o te maketi, e faigata foki ne tou fanau o maua galuega latou fakapā. Ia, tena, ke fai tuna, e iloa loa ne tatou. Ka ko te mea tāua fia impress ne au ulu ne tatou i taimi nei, tatou masaua ne tatou, tatou ko nofo i konei Niu Sila, ko kese te laukele tenei e nofo i ei tatou, ko kese a tou faifaiga, ko kese mai loa mo fenua, fenua tatou tela ko tu. Tela la, e fai mai tatou, tatou fenua nei, e kilo tatou. Me ni a a kope kola, io kope kopega kola, e tau o puke ne tatou, ko tatou ke sai. Iloa ne koe, iloa ne au. Ana taumafaiga tatou i konei, pastor i Funafuti, ia Pati Tafi. So se mea ne faite ne te Atua e fakamana. E fia siki se tai mai, tatou e tei. Te university ne tatou nofo i ei ke. Pau. Fakalogo mai tatou, e olo lasi tau ina loa penā. Fanau koe, au tama, au tama mo mokopuna ko penā. Tenā la. Taumafaiga tatou ko tatou ke, ke iloga tatou ne tino Tuvalu, ke iloga tatou ne tino Funafuti, ke iloga tatou tino Nui, tino Vaitupu, tino Nukulaelae, konei mea taumafai ei, isi tasi tatou. Taumafai tatou ko mea nei, iloa ne au me mai mai taimi mai mua, e galo ifo tu mo aganu tatou, io se iloa na. E galo tu mo aganu, o tu mo aganu tatou mua, e ko tatou galo i fuga mua me ona Niu Sila, o galo foki ki lalo, ne? Pena, ava tumau mo fanaka ki mua. Koe nei o mea. E fai mai latou i Niu Sila e i luga i te fire, te belt tenei te fire, tela e uke volcano i ei. Tela la se iloa matou ma Tuvalu fanaka ki luga, a ko Niu Sila ko galo ki lalo. Ia, pati mo kata tatou i te paitau tenei. Ka ko tua mai konei e, ko lima tou fakafetai lasi, fakafetai, fakafetai, tela mo fakaaloalo, ia ko atu ki maua i te ofisa tatou i Wellington, ko tenei ke fakatasi mai koulua. Aso fakamanatu tenei. Malo Funafuti, malo takitaki, malo fafine fakatoka matai kola i tenei. Malo te muna tu mai te pai se kau te kua. Ka tena te ao mo tenei. Fakamoemoega ake. Ano i manuia a tou fai nei. Ko loto me o te tou fatele konei ke tu tatou, a loomatua ko la, o tamafine ko la saka konei. Tela, ko te atu siki, fakatoka tou saka, se taumate la ke tou fatele tela e mea nei, i loto te se mo nei, e tela ko te tagi, ko au ni ko te mai ko tou fatele, se taumate ko tou fatele, ko e ko mai ko. Koe fakatoka, ia, ko na fale nei, ia, ko ma ko ia, ko tatou tenei, mo i kasi ai tatou ka nofo nei, mai tatou mo tatou tenei. Fakafetai, malo e o te aso. Ia, e malo a te fakasaga mo te nano fakamaliki. E takato foki e te papa o te malae ne folau Salaika ki la ka te kokoki. E tu tonu foki a te maluga o ata pei tona mainaga ki tai i te lupe tonu, tela ko te vaka o te Talalei. Ko maina ei a te lau a misiga o Avatele. E tu i kona te alalafaga o aliki. E puigina ne te ivikalaga mo tala mai ava a te gali o te taeao. Moli te fakafetai mo te fakamalo ki te teu, tela mo teu. Ko fai nei koulua, ko mafai, ko taulekaleka te aso, ko moe te ava a tona katoatoa. E lago atu ei ki luga i te malo sili o te aso, o avatu te fakafetai mo te fakamalo mai te po i tokotoko o te aso, fakafoe ki ei te folauga. Ae maise, se mafai eiloa o puli e tatou a te tautai o tautai, i so se folauga. Ka olo fakatasi mo tatou, ia ko aka te 50 tausaga o te manuia, o te filemu ki tupulaga o te fenua o tatou ko Funafuti. Kola ne afaina ona ko te matagi tenei. Ia, te aso foki tenei se aso foki e fakamanatu ne te fenua ko Nukulaelae, ona konei a fenua e lua ne lasi te afatiaga i luga i te matagi malosi tenei. Ia, e fai mai tala atu aina me ko safea te pouliga. Fai mai ma ka oko tatou ma ka taea te lalolagi. Nisi tino ko manavase ki olotou ola. Nisi tino ko manavase ki olotou kope. Tela ne fanaka ia te muna, toe ina ko malolo mo ki lalo te foitino. A ko te vatapola ia e sau i luga i te mea manasiu. Ko te toe uku loa ia ki lalo, kae sau ki luga i te tapola, na muna, na mai la olo. Tofa soifua. Ko tala o te aso, mo tala o mea ne tupu i te aso anafi e akoako mai ei ki a tatou. Fai mai muna o te pese: Ko ia ko te amataga malosi o te olaga. Ko ia ne puina i a tatou mai te taimi o fakalavelave. Ko ia ko te malosiga e tau o te ao, e tou mata o kilo ki ei, e apulupulu, e atafai, fakatonutonu ne ia kalakala o te saesaega ki mua. Ia, te fakamoemoega o te aso mai luga i te feitu o koulua tenei, matou ko te kau maimoa, tapuaki. Ko te mea ke gali a fakatokaga koulua o te aso. Kae ke moa e galo i otou loto a te aso tenei. Kilo ki tua, e aumai ne te aso anafi a te malosi e tu ei koe i te aso tenei. Sagasaga ki lalo, kae fakafetai ki te Atua e fakapula ne ia a mata o te folauga mo te aso a taeao. Kae fakamanatu mai tou so se folauga, tela e folau fakatasi tatou mo te Atua, e mafai e se taunu a te folauga tena. A i te 50 tausaga ko fai tatou mo molimau o te tonu kisikisi o te alofa o te Atua. Ai a la ko fakafesili ei ne koe i te aso tenei? E a, seki talitonu koe ki te malosi, seki talitonu koe ki te mainaga, seki talitonu foki koe ki te toe fakamalosiga o te olaga, te resilience tenei ne faipati ki ei te malu o te susuga i te Malo Sili o te aso? Ka tela kona muna o te taeao ona e tou te failauga, a ko te fakamanuiaga mai te feitu tenei mo koulua. Ae ke manuia a polokalame koi toe o te aso. Ara ia ta, a pasi na pa. Ana pare ni mauri te nga tau mai o. Mauri, mauri. Ko malu, te malu o te sui o Tuvalu ki Niu Sila nei. Malu te pulefenua o Funafuti. Malu o toeaina o Funafuti, loomatua. Ia, kae e alala mai foki loa malu o kau faifeau, e mafai o fakatasi tatou i te aso tenei. Ko pisi te fale tenei. I lanu kesekese te fale. E sili te gali o tou aso fakamanatu. O mai ai au soa. E fiafia fakatasi tatou i te aso tenei. Ko tonu ia ia mau o te taeao tenei. Afai ko te sili atu ki te mea fatu nei. Ia atu ki a loa fanau, e fakamanatu ei ko te pasa pakupaku o te vai. E saele ei i te sefa fitu, te sefa fitu. E la ko molimau fakatasi nei tatou te taeao tenei, Funafuti. Ko te fakaolataga nei ko Funafuti. I te taimi ne faigata, e la tatou fiafia. Funafuti, kilo mai ke onosai. A te matagi i te aso tenei ko se fuamina. E te mai a katoa me ko fakaasi a tou matagi, ko pili ko oko se tua. Funafuti, e fiafia fakatasi tatou i tou aso tenei. Ke ola fale tatou. Ia, malo. Malo fou. Kilo mai kia. Ia, e mau talitali te malu o Kalalu ma tatou tae. Ia, o ai faifeau o kaufakatasi tatou. Tela o mate atu i te malu o fale tatou. Taeao tenei, fakafetai. Ia. Malie mai ke fakalogo te tusaga mo ta talo. Ia, malo Sai. Ia, Samini. Ia, kae muamua loa, ki luga i lauga mo na fakapitoa mai mua te sui te malo tatou. Ia, pela foki, fale luga i te Reverend Sopale. Iosefa Naisali. Ona loa ona amo fakapitoa te aso. Kae moni, tela la ki mua te fakafetai lasi ki mua o koulua, mo tusaga tala tatou. Ae, Samini, fakafetai ki te kamiga. Fakafetai lasi, Nafuti. E ui loa tuku foki, e ui foki loa se katoa o kaso tuku mai ki taeao nei. A ko tou ano loa ke o mai au ke so. Malo fakatoka taeao nei. Mai tai pono tatou e luga ki talo taeao nei. Malo fakafetai Nafuti. Me ko fakaasi. Se ti mate sale penei tatou, se masani sale tatou penei taeao penei. Taeao nei ko kese. Gali. Malo, malo Nafuti. Ia, se fakamoemoe topaki, that's all I have. E la te maua wiki. Ae te tou fakafetai lasi mo taeao tatou. Fakafetai lasi. E malu loa te fale tatou i te kapusi nua sa pie. Ia, ae e toe malu loa te. Ka malu loa te. Uso tua te polokalame a ia, e, Nafuti mai kona. Ko lalo tulaga, ke fia ana ma tatou matua, tela ne ufalei mai mau mo te mea se lava tenei ke fakatasi ei tatou i te aso tenei. Tela ne pokotia ei tatou i te matagi tenei. Te talitonu o loto. Nafuti, Tuvalu ne poko tasi i te matagi tenei. A ko tou fenua tenei, Nafuti, te tai lasi te pokotia nei te. Ia, e tonu ei me isi ne ola fakatautonu, a fai. Ae toka te mua na ko te kai tena, ona ko te alofa o te Atua, tela ko ia te lau, kai atu. Te lau ke malo. Te o tatou tuala te. E tena ko ki te faka. Poko o te matagi tenei mai tou fenua ki na. E nofo tatou te lau ke malo. E te si tatou, e te nofo tatou te lau ke malo ona mo tena. Te tu mai mai tatou. Te mani e fale tatou. E oli matau ki te vasa. Siki o tea i te tu fitu. Ke tagia i te tu ono. Ae na ko puna kai taloa. Logo ki ana fakanauga. E, tai papu mai tua i te mulivaka. Ke mau tou vaka me tenei ko i loto. O tou so mau ki te malamaga e. Masi alafaga tau selu a mua. Te taki mata, tou vale mulivaka ki a tou folifoli. Paula, fai sau tulaga. Ono ki ana kasoa. Lagi se fakatoa lagi. Ne tiliga mai te anu. Malu te pule fenua o Funafuti. Malu tena ulu sina mo tena malu siga. Malu o malu kesekese ko afio i loto i te fale nei. Vikia te Aliki. Ko oko fai tatou kaufakatasi. Ko lagi au ki kupu o kupu a. Ko lagi o te salak sikanamata. Ko lagi o te fiafia. O lagi o te fakafetai ki te Aliki. Moli te agaga fakafetai lasi Funafuti. Taku tu atu i te aso tenei, e se pouliuli koulua. Moli te agaga fakafetai mo tou talo alo lima mai ne koe au. Se feagaiga ko tina e osi ne tou tua. Ke oko ki te mate, i te sega tamai. Kafai ne lau magemage i tausaga ko teka, fakasiusiu kae fakakaiao, me ke lau usiusi. E pelā loa mo te mea ne toki ne tou tua, mai te kamataga. Malu kesekese ko afia. Ko oko mai tatou ki te aso fakamanatu tāua tenei. Se aso e tāua i tagata mo fafine Funafuti. Molimau fakatasi ne tatou a te alofa tauanoa a te Atua. Oko mai ai se fesili penei. Me kaia fua ne pokotia i ai a Funafuti. Tofu loa te tagata mo te fafine Funafuti. Ko tela tali o te aso tenei. Ke fakamanuia tele i ona te fale tala. Ia, fakafetai. Ia, talofa koulua, mai tatou, ia, na ko ni ularai nui. Ia, ai pe na patolo, na hata pa me ka, i luga i te tatou tenei ko Niu Sila. Ia, ai mua atu te fenua o Funafuti. A ko tenei, ai mai te leo, fai tenei au se tala mo te aso tenei. Se aso e io ne fakasino ne koulua, e tāua atu te aso tenei, Funafuti, te April. Auā, te aso tenei, te aso Funafuti tenei. Se aso tela kese mo te aso tela, taua. Me, te aso tenei, te aso tela ne mulu mai loa i Funafuti. Mai loa i te lake, ave loa ki te sea. Ia, te atiakega o Funafuti, mai kai tena. Mea tia kaloa mai lalo i te auke. Matakalekale loa Funafuti te aso. E oko mai kai tenei, e fakamuamua mai fanau Funafuti. I tulaga ne vau i Funafuti. Mai te aso tena ke oko mai te aso tenei. Funafuti, te aso ne oko i ei, o te aso o October, te aso. Te aso 4, a ko kamata o kau matagi. O pick up matagi. Ko leva ne agiagi te vaitaimi tena. A ko te aso 4, ko oko matagi o mai fast food. A te malosi o te matagi tena. I te aso 5. Te aso tena ko fanaka loa i ei te malosi o te matagi. I te aso 5 i te fakaafiafi, a ko isi te fale kosi. O ke tuku loa fale kosi. I te vaega o te aso tena, i te vaega katoa tena, o leva foki loa fale i loto i Funafuti. Te taumafai, tau tane, tau fafine, o fai sale te alai tela e masani, o pui e te fenua, a maise mai te tafaga, taumafai ei o pono matagi. Kae matea ne tatou i te matagi, ne fanaka loa. Tasi o fakalavelave foki i te vaitaimi tena, iloa ne tatou, ko oko loa te late te warning mai luga i Nadi Met Office, o fakailoa mai, o warn mai, me isi se officially, e isi se matagi ka po. Ia, a te official notification mai luga i te Met Office, ne oko ki Funafuti fua i te afa o te 5 i te afiafi o te aso 5. Tena taimi ne fatoa oko mai loa a te official notification ia, me isi se matagi ka po. Ke fakatoka. Taimi foki loa tena ne lasi ei a se patokiga o te Moanaraoi. Moanaraoi tena e tau mai tai, o tena mai Funafuti. Ke taumafai o lono ia ki ei. Ia, fakatoka ei. Ia masani ne mataka ia te, mo ne loa i taimi tena, ko tai mu mea tulo ki tai. Ke tau fale ia ia, ki loto ki tena. Moa ia e futi tutan ki luga i fenua. A taimi ko ki tena, no au ia te o, ma tena o te amo tena o te o. E second engineer ia i te Moanaraoi i taimi tena. A le ola masini, a ola. O taumafai latou, te kapeni o te Moanaraoi i taimi tena, e taumafai latou pe katoa aga latou ki lua, a ke fakaola tau masini. Ia i te aso 6, tena loa taimi na. E le o tatou, tena loa te aso. Le safe loa ia, te mea tenei, ne. Ia i te fanakaga o te matagi, na fai te leo, te matagi ne oko ki luga i te 206 kilomita i te itula. Ia mo te 130 maila i te itula. Tena te maximum, ne, ne oko ki ei te matagi, ne, tena e reported. Tena te malosi o te matagi. E iloa ne koe, tatou la tele ne i te motorway, te 100. Ae ne koe tatou ka, 130, 130. E iloa ne koe te motoka, ka, te ala, i nisi mau, konei, ne mea fakafoki. Motoka, feitu o motoka. Ko la ne fakasaka ai tau i luga i te matagi, fai loa pe ne latou, fole katoa. Mai luga i te malosi o te matagi. Te matagi ne kamata loa pick up pena loa, i fakaafiafi. O fanaka loa te matagi. O fanaka loa ki luga. Siki ta te 8 i te afiafi, o te matagi ko nofo ki luga i te 70 na. Tau 130. Tena te malosi o te matagi te vaitaimi tena. I taimi tenei, ka soa atu ne au te tala a toku tamana. I te afiafi tenā, latou e nofo i loto i te ofisa tenā o te ueta. A te mea, ko te fale telā e pusa i ei te paluni. E isi se ofisa latou, a te fale telā e pusa i ei te paluni. A mai tua o te fale tenā, e isi se fale tenā e siu. A ko loto i ei, pui katoa loa, tesi katoa loa, kaseti katoa loa, tesi katoa loa, aircon katoa loa, me tu i ei transmission katoa loa, masini vai. Nā ko ke tu i ei a fua o matagi. Tenā e iloa ne au, se ke puli au, ko puli au, a masaua loa ne au, fai mai ne ia, ko ia, ko Bruce, te pule latou telā, palagi Niu Sila. Mo Victor. Victor te India, te Fiti telā, te pisina la. Nā nofo latou i loto i te koga tenā. E iloa ne tatou me Victor, Victor fakatino la i latou i loto. Ae te sao mai la te pule telā latou, ko Bruce. Ia. Fai mai te tamana, e tai te nā te palagi i te matagi. A vea vea te mea ko gata te mita. Ko tumau te mita. Te mita latou, e oko fua ki luga i te mea. E oko fua ki luga i te 100. Kae se sili aka i te 100. A te aiala tatou, ko te 100 te sukulu mea, ko te aiala tatou. Ae te sili, ko nofo penā ki 8 a po, fanaka te matagi tenā. I taimi loa tenā ne gata i ei, se lei, me lo o safe. Te safega tenā, ko isi lo se isi mea i lo. Telā, a ia e pula aka fua, i a ia e tao. A ia e nofo i tino, halfway mai te ofisa ki te ofisa, te malae vale. Te gatagata malae vale, i te ofisa latou. Ia fa, tenā e takato ei a ia, kae tao a ia ne te sameni, te ga sameni tenā, te pui o te fale. Telā la ko taka ofaofa. Telā e takato ei a ia. Kae manuia, me nofo a ia i te tai, e tu a ia, e nofo i luga i koga tai, kae galo foki a ia i lalo i te tai. I te vaitaimi loa tenā, a te ko te mea o telā tenā. Telā, e faigofie te tu aka a ia, me i a ia, a te sameni telā e tao a ia. Telā, te tuakaga ia, ka lagona foki ne ia tena tuauma e mae. Telā, e pu te tuauma o ia. A te ko fiti ko la. Ko te seiloa atu ne ia te palagi a Bruce, seiloa foki ne ia me tefea Victor. I te okoga lea. Tasi fua te mea e fakaofoofogia, a ia ka tu aka, a ia e lagona te kamo o uila, ko soko loa a uila, lapa a uila. A ia ka kilo mai pelā, kilo ia ki kolā, ia. Te uafu lea tatou i te vitu i te uafu, te maina o Funafuti. Fanaka loa tenā te mata. Moana mā ko fou alo, nā ia, ko mau ko fai ko, pale loa tau tino mai. I te maina lea o Funafuti. Telā, a fai e mafai o fai ne tatou a tala konei, a me se tala e fakaofoofogia i te ola o tino, te mafai o ola o tino. Nā, a seki oa, ne mate katoa Funafuti i taimi tenei, ma pota, mafai ko tatou i konei Niu Sila, e ui tatou se o Funafuti. Te koga tenā e fakamasaua ei tatou ki aso tenei. A ko te lagona o fanau Funafuti, malaga mai i koga valevale telā e mafai tatou fakatasi ki aso tenei. Kati e lagona katoa loa ne fanau Funafuti a te tulaga ne oko ki ei a te fenua Funafuti, mo tou kāiga, tou tamana, tou tupuna, kolā ne aofia katoa latou i te fakalavelave tenei. Telā, i te aso tenei, e fakaasi atu ne au i te tala, e mafai o maea fakalei i ei tulaga faigata ne oko ki luga i Funafuti. Uke, e uke a faipatiga e fai, ia. A faipatiga e uke ai. Kati ko te mea ko tō lasi te agasala i te fenua tenei. Mulu mai e kai. Ia, se iloa ne tatou me se a te fanuga, te pogai ne fai ei a Funafuti, o fai pelā. Kae iloa fua ne au, telā lo masaua nei. A tatou se nā lava mo kaga tatou kai me koko ia, koe e kumu sala. Kae kaga lasi, me ko koe e tu aka pefea. Me pefea tau tu aka, te tau tu aka, mo koe malosi o se tagata. Tenā, tenā te kiloga e mafai o kilo tatou ki ei, i te tuakaga o Funafuti mai konā eiloa, i ona mai konā. Ia, fakafetai i te fesoasoani o te tu Funafuti i taimi tenā, se mafai o puli, malo soko te malaga. Ia, malo katoa loa te fesoasoani. Iloa lelei ne tatou, me se katoa te lima o aso mai tua, a ko katoa loa e uke te malaga, a katoa loa fesoasoani e uke. Iloa ne tatou, se mafai o gata te fakafetai. Kati tenā te tama kaga palele te fenua tatou Funafuti, maise loa mo aso lo konā, te aso tenei e celebrate tatou, e mafai ei o maua i tou fenua a te loto fakafetai a tatou ki te Atua i tena alofa, mafai ei tatou ola mai, ia, ola mai tou mātua, ola mai tou kilo, tou uega, tatou katoa loa, e oko mai ki te aso nei. Ke manuia te aso tatou, fakafetai. Ia, mau takitaki loa te malu o te fale tatou i te taeao gali tenei. Ia, malu faifeau o te vai. Ia, te malu o te sui malu. Te fenua tatou Tuvalu, te malu a Eue, e kau fakatasi tatou i te aso fakamanatu tatou Funafuti i te taeao tenei. Fakafetai mo te oko mai. Ia, ko te kino tawai no te Tatou i te mafutaga kau fakatasi gali a tatou i te taeao nei. Fakafetai ki te Atua ko fakataunu nei a fuafuaga. Fanau mo Moeakiga ne fanau i atu sa i luga i te Iukeini. Ko te aso o Funafuti tenei, ko te aso matagi. Ko oti ne logo tala tatou. Ia, fakamalo ki te muna o te taeao, mo te ne fakalama ki te taeao. Fakamalo mo te muna gali tenei, e agatonu ei mo te aso taua tenei. A fatu konei e fakamasaua mai ki fanau na. Se a te uiga o te aso. Fesili mai tupulaga solo na, se a te uiga o fatu konei. Kae lei ko te Iupeini. E 50 tausaga. Na, ko te matagi nei ko tatou. Fakafetai i te muna o te taeao tenei. Muna o te taeao, olamai, olamai i te aso. Ia, fakafetai mo mata gali mata fiafia kau fakatasi tatou i te aso tenei. Se mafai o fakamuna ki muna fakatuvalu a te amanaia mai ne koulua a te aso tenei. Fakafetai i tau maso, i taina. Te oko atu te kalaga ai, mafutaga kau fakatasi koulua tenei. Fai tupu nui. Malo te oko mai koulua i tenei. E la unu ne a fanua. Ka ua ko ka fa. Mai te vavau, e oko mai nei. E isi makuli mai. Se i loto se tino mai nei, o koe aso ko te au. E nofo mai nei. Se au i te tino i aso. Ane a. Laeva. Fakafetai te oko mai koulua. Te amanaia ne koulua. Te fao ne o koe mai i Laeva, i tou fenua. E tuku. Ko uli mai ne koe te fao, ka mala ne tuki ne koe. Ko koe i Laeva ne tuki ne koe te fao. E mau takitaki mai na. Fakafetai te amanaia mai ne koulua te aso na tenei. Fanau solo i Laeva, sa puli, e fao, e tuki. E tua koulua, kae penei au e te fao. Fakafetai. Te taeao se taeao gali kae matagofie. Fakapapau ne te Aliki, ke lifu kae fiafia a te mafutaga kau fakatasi tatou i te taeao tenei. Ia, ko nofo mai malie fakapapaga o te aso tenei. Fakafetai mo te Moeakiga. Fakafetai mo fanau Fatu. Kae la mai latou i latou ne Fatu. Moe vasa. O solo mai ki luga i te fakamoemoega tenei. Fakafetai mo kau fakasako kae a. Polokalame o te taeao ko fano. Polokalame o te kolo sito tatou. Siki na tatou akoaga o te aso. E lave a tatou i te aso kamata. A ki ta faifaiga o te aso. Mai luga i te mafutaga kau fakatasi mai koe. Fakafetai mo te kau fakatasi mai taeao. Fakamoemoega ke mafutaga kau fakatasi tatou i polokalame solo. Fakafetai mo taeao. Mo te fagai mai ne koulua te lalau o te aso. Matagi o te taeao. Te fakatau. Fakaalaala mai ne koulua i tu mo aganu, mo kope fakatulaea. Mai, mai mo fakatasi i te tatou aso tenei. Malo mo fanau a tatou. Se foliki te fua mai. Se foliki te fua tuku mai i luga i te aso fakamanatu. Se fakatau o te Ia, mai ko. Fakamalo kae fakafetai. Fakamoemoega ke tumau taua i te mafuta kau fakatasi, mea fai a koulua, mea fai a mo aso fakamanatu. Ke ola fai. Tuku mai na patipati, tuku mai na patipati, tuku mai. Fakafetai mo malo, ola mo faku o te aso tatou. Tela la, ka oko mai tatou ki te fakaotiotiga o te polokalame tatou i te taeao tenei, kae toe tasi o te siva tenei ka tuku mai. Te siva tenei ka o mai nei o tina Melo tenei ka sae mai. Ka oti te siva, fai fakatauga o tala te fale tatou. Fakafetai. One, two. Fale o tatou, e fakapula atu ki tatou i konei. 12 kamata ei te kaiga a tatou i konei. Tela ko 12. Se ko te afa te ako 12. 12 kai tatou i konei. O, maitau tenei, ka tela ke, ka mapalo aga mua. A lua vae. Tino kona fia nofo i konei, ko nofo. Tino fia olo ki sikoka, kae masaua, ko te 12, e fai ei te kaiga a tatou. Fakafetai. Te pen, ia, ko ma ko, tata mea lua mea. Ia, tala te vale, te ko kano ki lanu vale. Ai tuisi, ko loa ia saka tuki uma. Fakapulaga, fakamolemole, e isi te motoka tenei mai tua nei. DC 3452. E kula. E te red print tenei e taku mai tua, e o kala te. Ia, ko io ane. Testing 1, 2. Sorry, ko tou matagi tou pese. Testing 1, 2. Testing 1, 2, 1, 4. 4 7 7 6 7. Come on, girl. Oh, girl. This time on my feet. And it's on my back, it's, it's one. You know just what to do. Come on, girl. Oh, girl. Only you can see me through. And if you think I need you, come on, love, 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 only you can dry my tears. Take it easy, come on over. Let me show you why love is hard to love. It's very special every time I hang around. Because I know what you like. In my life, in this life, I'm doing so. With the peace and love, the blues. Come on, girl. Oh, girl. In spite of all my fears. I got you, babe. I got you, babe. I got you to hold my hand. I got you to talk to, babe. I got you to walk with me. I got you to walk with me. I got you to kiss goodnight. I got you to hold me tight. I got you to hold me close. I got you to love me so. Malo, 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 sima, sima, ia. Sila lo ia. Malo, fakafetai, ko te katoa te MC tenā ko tutu mai. Ia, e fano atu tatou. A te fakapulaga foki tenei, ia. E fakatoese atu, e tau loa fakapula ki taimi muamua. Ko te konei e fou ki loto i te fale tenei. Fale foliki o tatou konā mai tua. Fale fafine taiko i suā feitu, fale tagata konā i suā feitu. E isi foki te fale foliki tenei mai tua konei. Ko tenei, ko fai fakaaoga ne koutou. Tatou katoa. A tenā, tenā ko te fakapulaga mai konei. Ona saina mo le mali ke toko la tai mo la tatou. O kamata i tatou. Fakafetai. No, no, mo mau tino na le, ko te wai. O te ni, e tai te ni, e fix for me. Ia e matakitaki o te malu o te fale o tatou. E alala te malu o te malo sili. Penā foki mo te malu o kāiga faifeau. Malu o te ulufenua o Funafuti. Penā foki mo te malu o te ulufenua Vaitupu, Nui, o Nukulaelae. Te malu o Sofia katoa tatou i te tutonuga nei. E muamua o avatu te fakafetai kae malo ko te nofo mamoe o koulua mai te taeao loa ke oko mai ki taimi nei. Malo fakafetai. Ia. Tela koutou ka mai te taibola te kola. Ako faufau ke na kamata te polokalame o tatou. Ia ko kalaga fakaloalo ki luga i te tofi o te Ekalesia Anderson. E fakamanuia, ka fakamai ne ia a te taibola a tatou. Fakafetai. E mai tou fakafetai. Mau takitaki te Aliki o vikiga mo tavaega. Auā te ola e tumau i te mafutaga tenei. Matou fakafetai mo tou kau fakatasi, tau takitakiga ki a matou ko manuia ei matou. I te itula tenei ka fakasaga matou o fakaaoga meaalofa. E auala ki te fenua, e fakamanuia ei kāiga, kapokoa, ona ko te malie, auā te tāua o te aso nei. Tou talosaga, te Aliki, ke fakafoki ne koe te mau, ke fakafoki ne koe te manuia ki au fanau kola tigāina. Fakamanuia meaalofa konei, fakatasi matou, fakaaoga ne matou. Masaua ne matou koe te Aliki, fakaoa te vai e ola ei matou. Fakafetai. Amene. Te patipati mai aka, patipati mai aka. Tela mea nei, tela mea nei, patipati mai. Koia. Fakafetai. Ia ko, mai konei ko kalaga fakaloalo nei mai. Te malo sili o te aso o tatou, te taibola tatou tenei, faifeau, e tu mai o tala te taibola tatou, o fakasoko te ia, fenua e tolu konei a Nui, Vaitupu, o Nukulaelae. Fakafetai. Tatou tu mo ia mai, taibola tatou, la tatou e tu. Tatou ma pui tu mo ia ke e tu mo lo batang. Ai, ko tu mai o ua, e. A fai tou fiafia. Fakamolemole Japan. A fai o ua tu ki mo nei, mai ka, o fala mo mai. Fakamolemole. Tatou.